Xíimbal ti' tuláakal le lu'umo', chéen ba'ax tu kaxtaje' tu kaajal yéetel le palitsilo'. Tene' in k'aaba'e' Yerni Marleni Luz Canul, kin xook tu najil xook José de la Luz Mena y Alcocer, in ka'ansaj u k'aaba'e' Misael Canté May. Tene' in kaajale' X Jo'olop. Yaan u beetik in t'aan, kin representar juntúul maayab wíinik u k'aaba'e' Jacinto Canek. Jacinto Uc de los Santos, jach k'ajóolta'anil Jacinto Canek. Yaan máax k'ajóolmile' bey Canek. Juntúul maayab wíinik tu líik'saj ba'atelil ti' le sak wíiniko'obo', tu k'ubaj u kuxtal tu yóok'lal maayab kaaj, tu yóok'lal maayab ch'i'ibal. Tu beetaj beyo' tumen tu yilaj ts'o'ok u píittal u palitsilta'alo'ob, u pech'óolta'alo'ob tu jool u meyajo'ob. Náak u yóol u yil bix u kíinsa'al u yéet ch'i'ibalil, u suku'uno'ob. Yéetel jach náak ti' bix u yilik u tse'elelo'ob tu kaajalo'ob tumen le sak wíiniko'obo'. Sáansamale' u kuxtal le kaaje' mun jelpajal. Sáansamale' jach istikyaj u kaxantik u kuxtal. Jacintoe', sáansamale' ku yilik ka'achile' bix u yok'ol kaaj, bix u k'oja'antal u suku'uno'ob, bix u kíimilo'ob yéetel bix u kíinsa'alo'ob. Tuláakal le ba'alo'ob je'elo' tu beetajo'ob u líik'skubáa ba'atelil ti' le sak wíiniko'obo'. Le beetike' tu k'iinil 19 ti' noviembre tu ja'abil 1761, tu kaajil Cisteil, tu jool u najil K'uje', Jacinto Caneke' tu t'anaj le kaajo'. Ka tu ya'alaj ti'obe' ka u yilo'ob ba'ax u talamil ku máansiko'ob. Bey túuno' wíinike' tu p'ilaj u yich, ka túun tu yilo'obe' Caneke' ma' sajaki'. Ka tu ts'ajo'ob u tuukulil u táan óoltik ba'ax ku ya'alik. Ka tu líik'so'ob u yaan táanbalil ti' le sak wíiniko'obo'. Le beetike' tu k'iinil 14 ti' diciembre tu ja'abil 1761, kíinsa'ab Jacinto Canek tu kaajil Jo' yéetel u yéet ba'atelilo'ob. Kin k'áatik te'ex, máax u k'ajóol Jacinto Canek? Máax ti' te'ex ku táan óoltik u ba'atelil? A'ale'ex, máax ti' te'ex u k'ajóol u láak' u jeel xiibo'ob ba'atelnajo'ob u ti'al u xu'ulul le palitsilo'? Caneke' ba'atelnaj yéetel kíim tu yóok'lal maayab wíinik. Yéetel u ba'atelile' tu ye'esaj ti' le sak wíiniko'obo' yaan máak ts'o'ok u ka'anal ti' le sen kech k'aak'as ba'alo'ob ku beetiko'obo'. Ku ts'o'okole' mix máak beetik mixba'al u ti'al u xu'ulul. Náak u yóol ti' tuláakal ba'al. Le beetike' tu líik'saj ba'atelil ti' le sak wíiniko'obo' yéetel u tuukulil u jáalk'abil kaaj yéetel u náayil u xu'ulul le palitsilo'. Wa yaan Jacinto Caneko' bejla'e' je'el u ya'alik to'on ba'ax ku tuukule'. Ba'ale' lelo' mun béeytal. Chéen ba'ale' u ba'atele' ma' kuneli'. Bejla'e' níib óolal ti' leti' yéetel ti' u jeel maayab wíiniko'obe' yaan to'on jáalk'abil. Ma' palitsilta'ano'oni', ma' táan sen kech kíinsa'al, ma' táan sen kech pech'óolta'al. Bejla'e' ko'one'ex k'a'ajsik le maayab wíinika', tuláakal ba'al tu beetaj. Chéen ba'ale' ma' chéen k'a'ajsajili', ko'one'ex xíimbaltik u beel. Sáansamal ka múuch' ba'atelnako'on u ti'al k e'esik k kuxtal, u ti'al k e'esik k tuukul, u ti'al k e'esik bixo'on. Bejla'e' kin k'áatik te'ex ma' tu'ub te'ex máax Jacinto Canek. Je'ex bix leti' tuukulnaj ti' k óok'ol u ti'al ma' palitsilta'ako'oni'. Níib óolal.